Awas mo video, video ka? Ini mama bilang bikinin apa tuh nyam-nyam itu. Ini mau video. Meow. Diam sudah. Bah. Gigit HP. Meow. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.